Vät ama narhoer qa ama qunäga vät ama tmäski at kunäng gärangätni i ama Judaqäna rhat tuqunän i mudu arha morta di sa rhat täs ama bretkäna qärangätni i qaku anga yis päm ngät, dap toqoräkt i rhit boda ama vodämes na ama sipsipkäna ama ngärhoes bä ba ma Pasova dä ma Jisas aa mudäsaqongda rhi snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Urhi lu nani a nge na ut iva u rhet saqoe bä va urhi rhäkmu bä ba nge iva ngi äs ma Pasova angärha tmäs e?" Dä qa rhäk na aa mudäsaqongiom ama udiom sa ama rhodräp toqortäqyia, "In det bä in don sämät ama värhäm ama mor äm dä akni ama ruqa va qa rhän bät a en gärakni i qät ta ama kainaqi ama mor qi na ama rigi. Iaqäkt ama ruqa diva in det nasot a qa. Näkt pa ini qoar na ama ngärhik näva ama vätka qärakni i iaqäkt ama ruqa qat don säväm ga rhoqortäqyia, 'Qamorqa qä snanbät toqortäqyia, Ngu lu ama qäväläm bä ba ama tmända äm ngä qoe nai qärqomni i sa ngua nän däbäm iva ngu nä gu mudäsaqongda u äs ama Pasova angärha tmäs e?' Dä va qä qur a en da ama mor äm ama vätka aa qäväläm dävono bä aa vätka qärqomni i sa rha rhäkmu na äm na ama laiqa bä bäm iva nani ama tmäs. Dä va ini rhäkmu na aurha tmäs äkt pä iomäkt ama qäväläm." Dä ma Jisas aa mudäsaqongiom in met bä in mon säva ama värhäm dä in män bät kärqärhongni i irhong doqor mai ma Jisas ka qoar na iom. Dä soknga in däkmu nä ma Pasova angärha tmäs. Bä sa nga rhoqoräkt i bängangäs dä ma Jisas ka män gä na aa mudäsaqongda ama 12 na rha. Bä nga rhoqoräkt i rhat täs nävät ama laiqa dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i akni nävät a ngän diva qä vodäm ngo bä gua ikkäna. Iaqäkt di ngu na qa un däs." Ma Jisas ka märhamän doqoräkt dä rha nasäng i airäs ta. Dä asägäk asägäk kä qoar na qa rhoqortäqyia, "Nga aingo?" Dä ma Jisas ka muvät pät a rha rhoqortäqyia, "Iaqäkt di akni nävät a ngän ama 12 na ngän gärakni iva qä na ngo uni rhäk ama bret sämät ama dis. Ma Ruqa aa Emga diva qä ñäp toqor varhäm ama enge qärangätni i mudu sa rha säm a ngät sävät a qa sokt diva avuqi mamär ge iaqäkt kärak iva qä vodä ma Ruqa aa Emga ba aa ikkäna. Nak padi mai qaku aa nanäk kia säl a qa, di vadi mai ama märäm ba qa." Ma Jisas ka nasäng nä iomäkt iva rhat täs ma Engeska aa tmäski. Nga rhoqoräkt i rhat täs dä ma Jisas ka rha ama bret näkt ka mes ama mär näkt ka vonamät na qa näkt ka von aa mudäsaqongda i qat tamän doqortäqyia, "Ngän dät tangät täkt i ngät di gu släqyige." Näkt kosaqi qa rha ama kap na ama wain bä nga nasot i qa mes ama mär dä qa von da bä rha moe rha nakt nämät ka. Näkt ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Rhak täkt di gu biaska qärakni i qä sämaengäktki na ama rharesbane mänguräp ma Ngämuqa qä na ama ruvek di qärak i qrir na qa ba ama rhäqäp na rha ama ruvek. Dä nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki iva saqi as kaku ngu nanakt nävät ama wain angät gavam bä dängdäng bät iaqäkt ama qunäga iva ngu näkt ama iaräs na qi ama wain bä ma Ngämuqa aa Muräktpäm." Ma Jisas ka qoar i ma Pita diva qä rhäqyas na qa. Bä nga rha rhong ama mabuqi na ama ansäs bä rhäksot dä rha met na äkt bä säda ama damgi na ama Oliv at täväs.